Icche mui ekkan special bishoy lonei loi Facebook Live-o goccho. Te siyan olode ei je Britain-or je Deputy Foreign Minister age, Indo-Pacific region-or, Catherine West, te je Bangladeshot 16 tarik hoite 17 tarik November-ot visit gojje, ebong sei visit-anot ami hi hi jinis raise gojjei ebong tar hi response age, se bepare manuchunoi share guribatte ecchong. To tumi bekkune hobor po, British government-ottun, etto boro ekkan dejottun officially response pana hono siyen sigon jinis noi. Te in a way je amar Parbotto Chottogramot je Jummo-un agon, tarare ekka assurance dibatte je pittimit jigun sorkar agon, United Nations-or jigun body agon, sei songsthaunoi at the highest level ami raise gurir. Te senotte ei bepare manuchunottun janana proyojon. In fact, je sidiyan age, sei sidiyanor details-ot jebar agedi mui je hodan hobar sangor, siyan olode tumi hobor po, British government-e Bangladeshot terrorist attack oi pare gurinei ekkan alert jari gocche. Te tumi aro dekko je Bangladeshot, at least Khagrachari, ekkan music program army une organize gotton. Siyan organize gottonne olode 10 December. Te sei je 10 December program age, jara sunor Parbotto Chottogramot, Khagrachari district-ot, mor tomaidu ekkan request olode, sei 10 December program-anot no jiyo. Ekkan olode security reason, jiyan khub important, jehetu British government-e already security alert jari gocche. Secondly olode 10 December olode Manobadhikar Divos. Goda pittimit manuchchune jidu jidu manobadhikar longhon oi, sidu manobadhikar longhonor biruddhe sobha somiti program guribak. Ar ei Bangladeshor je army une agon, tara international community-re degebar sadonde Parbotto Chottogramot bek thik tara nach gana loi hinoi besto 10 tarigot. Te Parbotto Chottogramot se je dolodo sat, je community-odo sat, ami bekkune hobor pei, sidu manobadhikar obosta thik noi. Bana Parbotto Chottogram noi, Bangladeshot honoitte se jagan thik noi. Te senotte mor bekkunoidu request olode, jara nije manobadhikarot hoito longhonor victim no, ba jara victim oiyo, sei victim unor memory-tte tarare shraddha gurinei ei dhoronor je bhaotabaji program army une organize gotton, se program-ani participate no gojjo, apart from hinamoi tomar je safety, security question-an age. Te icche mui je sidiyan bepare alochona guribar sangor, siyan olode gelle hille redot 7 tarik December-ot British je deputy foreign minister age, jiber responsibility, te more ekkan sidi dikke. Te se sidiyanot jiyen likke siyan olode mui Ingrejiyan no hom, Chakma hodadi bujei dibatte hongor. Te Indo-Pacific olode India, Bangladesh, ar jedokkani desh Indian Ocean-or sedittedi age, siyenir te minister in charge. Te minister bo jibe personally me hinamoi jobab di, te hotte mui je 14 tarik November-ot Bangladeshor situation-o ugure tare je sidiyan padeyong, se sidiyanor te uttor der as, you know, Minister for Indo-Pacific. Te jekke Bangladeshot visit gocche, mui jiyan already hoyong, 16 tarik, 17 tarik. Te je UK government, British government-or je ikke tara political process age ebong economic process age, je reform gotton, security plus bebsa related lone loi te chief advisor Professor Mohammad Yunus ar foreign affairs advisor Touhid Hossain loi alochona gojje. Ebong te student-unoiyo dega ujje, ar political party representative-unoiyo. Britain-or je support age, Bangladeshor je democratic recovery age, siyan ugure tara lok hoda hoye. Je hodan hoye, siyan olode interim government-ore Bangladeshot shanti ebong law and order situation improve guribatte tara support janiye, ebong jedokkani manobadhikar part tara siyan completely engage goron. Ar last di te je hodan hoye siyan olode tara United Nations-or work, je jinissan age, hamani age, impartial ebong independent fact finding team, jate tara human rights violation-anore address guri paron, tara siyeni support goron. Te ei jinissan jiyen ecche, siyan olode 14 tarik November-ot. Ami jekke hobor peyei, mane, British Foreign Minister Catherine West te Bangladeshot dialogue gotte, in fact, Western country-tun first foreign minister hisebe visit gorer. Ami siyen raise gojjei. Te je sidiyan age, briefly je ki issues ani age, ami siyeni highlight gojjei ebong tuli dojjei, ebong se loge amar ekkan bor report elo, jiyen finally ami 100 days report hisebe sabiyei. Te ami siyot je jinisani raise gojjei, siyeni olode Bangladeshot je situation age, siyot Western country anis, in particular British government-or intervention-or proyojon age. Specially je UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk-e je 30 tarik October-ot tar je visit-tan elo, visit-tan conclude-oniyo je recommendation-ani diye, se visit-tanor recommendation-ani implement guribatte. Ebong ekkan ki recommendation olode, siyan olode je Bangladeshot je transitional justice age, se transitional justice process-anore support guribatte, country office establish guribatte, UN-or country office establish guribatte jiyan demand gojje UN High Commissioner for Human Rights-ore, ami hoide British government-or siyan support gorana uchit. Karon ultimately se dhoronor country office ele Chittagong Hill Tracts-or manuchun jiun always excluded on, tarayo benefit obak. Te ami se je transition process-an age, se transition process-anot main main problem Bangladeshot se jinisani tuli dojje, specially Chittagong Hill Tracts-o ugure. Te onek somoy ami ei jabot degi eji je Chittagong Hill Tracts-or issue-ani age, siyeni bor bor international organization-une tara jekke manobadhikar bishoyani tuli dhoron, Chittagong Hill Tracts always bana iggo paragraph paide, ba iggo shobdo, minorities plus indigenous peoples. Te senotte je jinissan age, siyan olode ami judi hoide oi, bile ei Chittagong Hill Tracts-ot equal priority di pare para, ami senotte se issue-ani raise gurir. Te ami je jinissani raise gurine guri degiyei, siyen mui ekkere briefly hongor. Siyeni olode Bangladeshot prai 271,000 manjo ugure ei jabot, mane, 5th August hoite 31 October porjonto case file gojjon. Shot shot journalist-or license seize guri don, ar at least 70 journalist-or biruddhe criminal case file gojjon. Ebong ami je jinissan degiyei, siyan olode Chittagong Hill Tracts-ot je 19 September hoite 1 tarik October age, sei October-ot almost sejjon, at least sejjon manuj mara pojjon, Jummo, almost siyot 75 indigenous manuj jiun agon, siun ahoto oyon, ebong prai 142 an ghor puri jiye minimum. Te siyen degiyede olode Hill Tracts-ot nuo government-or ejana poredi ei dhoronor violation bej bari jiyegoi. Ar je jinissan degiyei siyen olode at least 1090 an as per Prothom Alo report, ar 2000 as per Hindu Muslim je oikko porishod age, se oikko porishodor biruddhe ami degiyei. Ar ami je jinissan degiyei siyen olode je Bangladeshot age, sidu hono independence of judiciary nei, judge-un bekkun hinamai tara protest guri guri replace guriyon, te jar phole niyai pana harotte mushkil oi pojje. Te ami je jinissan degiyei, siyan olode Bangladesh government-e specially je Yunusor government age, te je Jamati Islami age, fundamentalist un age, sigun noi mili nimili je indigenous manuchun agon ar je minorities un agon, tara odhikarani sej guri der. Te mui details e report tanot no jim, haron se bohut lamba report. Ami British government ore jiyen request gojji, siyen olode Bangladeshot transitional justice lage, se national reconciliation lage, se reconciliation an somjota an bana hono Bangal Bangal no moddhe no obo, Awami League versus bagi iyun, 14 party alliance bagi iyun noi, siyot tinamai Hill Tracts ot je indigenous manuchun agon tararo lage. Te senotte ami je jinissani tattun demand gojji, jiyen ore ami stress gojji, siyen olode transitional justice system an Bangladeshot suru odo. Siyen Bangladeshottun gom, haron tarar je mane hingsamulok politics age, siyen sej guribatte, Bangladeshot ba, you know, jigun dale jongo bekkunotte gom, transitional justice or proyojon age. Karon Awami League or amolot baki bek political party sej, Yunus amolot bek political party sej, ei je hingsattok politics Bangladeshot gotton, ami ei desi jodi transitional justice system an jodi suru noi de oi, te manuchune odhikar pedak noi. Te ami siyanot je hodan hoyei, siyan olode, first of all olode, UN High Commissioner Office jiyan Bangladeshot age, siyan Chittagong Hill Tracts ot unrestricted access sumutto tarare hinamai establish gorana. Chittagong Hill Tracts Accord okkore okkore in letter and spirit implement gorana. Ar OHCHR, jibe Office of the High Commissioner for Human Rights, jiber mandate bana 5 August hoite 20 August porjonto jibe investigate gorer, tarar investigation ani bare dena, jate 19 September hoite 1 tarik October porjonto amar je violation ani oi, seni address gorana. Ar je report tan Additional Commissioner, Deputy Commissioner Chittagong ot Mohammad Nurullah, Nasrullah Nuri te jiyan investigate gojje, se report tan publish gorana, ar je minorities unore agon se investigation ani, violation ani investigate guri dena. Te aro onno political recommendation age, mui se political recommendation anit no jim. Te ei je issue ani ami raise gojjei, mo hisebe British government e seriously loye, ebong British government e seriously loye ine more se response an don. Otherwise British government or mane hono proyojon nei iggo non governmental organization ore response dena, jodi tara se jinissan credible no pande oi. Te ei bepare je British government e amar request e intervene gojje, mui se bepare mui aro hodokkani hoda hobar sang. Specially je second topic ko, ei British government or ei sidiyanor bittite amar Jummo unor hi gorana uchit. First of all, mui je jinissan hobar sang, siyan olode ami jara internationally agi, India te, Australia te, Canada te, siyan Rights and Risk Analysis Group ottuno ba Global Association for Protection for Indigenous People of the CHT o, ami ama hamani dole dale guri jer. Te tumi sinte guri so, mui bar bar inform gorongor, mo Facebook ot jara follow up goror, ami hon jinissan successfully no guri. Adar 19 tarik, 20 tarik September ot jekke ghotona oye, sekkettun duri, not only Government of India, jibe is interested party, Bangladesh ore, ami tumi hobor po, diplomat unore Delhit brief gojje, jiyan Parbotto Chottogramor itihasot no oi. Se poredi, jekke High Commissioner for Human Rights October ot jodi visit gora gelo, se report tan ami amar jinissan tuli dojje ebong se jinissan reflect oye. All Party Parliamentary Group British Parliament ot first time in the last 50 years ba Bangladesh sadhin ona por hoite first time British Parliament ot je GAIPCHT age, ikko separate chapter lega oye. Te se poredi ami Scottish Parliament ot submit gojje, jiyan ekhono no eje. Ar ikke tumi degor khud British Foreign Minister e amare response der. Te it means ami on the right track. Te senotte mui je jinissan hobar sang, se jinissan olode amar moddhe unity no thanai, priority jinissani set out guri no paranai, ami bohut somossar puri agi. Te tumi jodi mo sidiyan so, jiyan ami sidi lekki, ebong mui jiyan holu, Bangla di onubad guri do. Siyot sattan attan demand elo, sittun seran demand Chittagong Hill Tracts related. One of the demand olode Parbotto Chattogram Chukti, letter and spirit, okkore okkore implement gorana. Te siyen do mui mone goronge Bangladeshot jigun political party agon, siyen sorkar ok, Jonosonghoti Somiti ok, tarayo settoman hinama bideshi government loi raise no gotton. Mui ei jinissan hobar sang, Parbotto Chattogram Chukti do hono ekko political party noi. Siyen do Jummo jonogonor bekkunor ekon, bekkunor effort or phole sere sela nichchide. Te siyen hono ekko particular party, hon bana signatory sunor party iye noi. Siyen Bangladeshor jigun jonogon agon, sigunor behalf-e Bangladesh sorkare sign gojje. Parbotto Chottogramot jigun jonogon elak, including Bangalun sumutto, jigun puron Bangal, sigunor behalf-e Jonosonghoti Somitir president-e sign gojje. Te se accord hono ekko particular political party noi. Te senotte mui je hodokkani ami je mispriority gurinei guri, mispropaganda gurinei guri, ami hi guribong hon jagat siyan ami guri no parir. Te siyanir phole hi oi? Ami je jinissan buji nw parir, amattun je jinissan bujana uchit. Ami do hono Bangladesh sorkarore on our own pressure dinei CHT Accord implement guri nw paribo. 27 bojor dhori je still siyan nw parir. Te senotte ei sujogot jiyot Bangladeshot, Bangladeshot je change an soler, sei change anot je bek bideshi company ne hinamai intervene gotton di, sei intervention ot ami jodi sujog lonei loi ama accord tanir hoda ami jodi tuli nw duri di oi, te sale honna tuli dibo? Tumi nije hor ho, me idu Delhi t hinamai European Union ottun hinamai office ot delegation ottun hinamai European Union delegation bode 8 tarik 9 tarik November ot Chittagong Hill Tracts ot visit gojje goi. Hintu EU delegation ore Bangladesh Army une ebong Bangladesh sorkare CHT Regional Council o chairman noi, meet guribatte nw don. Te it means tara je Chittagong Hill Tracts an age, se jinissan tara internationalize ok, se jinissan hinamai nw san. Te ikke ami pochondo guri ar pochondo nw guri, se jinissan olode Mohammad Yunus-e tar priority CHT ure ekkebare hinamai clear gojje je CHT Accord o ure, puron accord ok ba nuo jodi accord o proyojon oi, te hissu nw guribo. He will not do anything. Te siyan honna guribo? Te next poroborti elected government. Te at least jodok bolon ponjo interim government hai, siyan 6 maj tok, 9 maj tok, 6 bojor tok, te hono hissu implement nw guribo. Te it means amattun Yunus-ottun ar hissu pebar nei. Te ikke Chittagong Hill Tracts Accord implement nw oi. Te siyan hi signatory debe JSS or failure? Absolutely not. Accord implement guribar capacity olode ekmatro Bangladesh sorkaror. Te Bangladesh sorkare jodi implement nw gore de oi, te sale siyan do hono Jonosonghoti Somiti gotona dhuri ne dhuri Bangladesh sorkarore guri nw paribo. Tumi jodi India t so de oi, amattun diyen Supreme Court judgment age, 1996 ar 2015, Chakma unor je citizenship application ani age sini process guribatte. In fact, 17 September 2015 ot je judgment anilo, hoyede 3 majer moddhe bek Arunachal Chakma unor citizenship application ani process gorana. Te ekhono porjonto se application ani ami process guri nw parir ultimately. Supreme Court or order thani. Te hono ekkan jinis jodi siyan nijor khomotar baire oi de oi, te siyan do responsibility hinamai nijor nw onei oi, onno jonore dena uchit. Iyot jodi haror jodi thai de oi, se responsibility an olode Bangladesh government or. Te senotte siyan accord an disown gora nw pore. Je sorkare je implement nw gore, borong se jinissane ami hinamai jodi ownership loi di oi, bele iyen ei stage-e jodi noi di oi, te ami hondukkeri guribo. In fact, mui je jinissani hoi jongor from the beginning, at least from 19 September-ottun dhuri, je jinissan hoi jongor Bangladesh sorkar oidu ebong Parbotto Chottogramor jigun political party agon, jiune Jummo unore represent guribatte hon, siyan olode ekho jodi implement noi di oi idikke gurinei guri, Jummo une sana sotteyo sale, we have to find ways. Amattun ekkan nuo pot dora puribo, siyen hondukke guri implement guri paribo. Te senotte mui je hodan hongor, siyen olode amattun realize gora puribo je Parbotto Chottogramo ekottan jiyen age, Yunuse hissu guribar no sai. Sheikh Hasina government ebong baki bek government-un je jinissanit ami nuo piyei, bile regional council-o ikko nuo, sibere completely unconstitutional declare guri dila. Te se poredi je Hill District Council-un agon, sin je nuo power ecche, bile permanent resident honna, separate voter list honna, land ownership honna pebo, se jinissani je iyeni ecche, siyeni hinamai illegal court-or maddhome guri di. Tumi jara puccho mo Facebook post-ani, mui ekkan bektigoto experience hoda hotte. Arunachalot jekke Chakma unore ekkore mari mari pidi pidi 94 95-ot dabadon, Arunachal Pradeshor MP une, ei MLA une ekkan siddhanto loiyon. I think 6 September 1995, mor mone hoide. Tara hoyede bek Chakma unore jodi 31st December 1995-or moddhe Arunachalottun nigila no oi, bek Arunachalo MLA un en masse declare guribak. Te Bharat sorkarotte siyan challenge olode, jodi bek MLA une jodi resign don, ar hiyo jone jodi contest no goron, se ekkan birat constitutional crisis oi jabo goi. Plus, siyot China hinamai demand guribo goi. Te se muhurte National Human Rights Commission already establish oye. National Human Rights Commission-ore Prime Minister Narasimha Rao office-ottun advice gojjonne, tumi jene je iyen Supreme Court-ot jo. Chief Justice Ranganath Mishra, jibe just, igo Congress-or politician Loknath Mishra, Governor elo, Minister elo, tar bhei elo, te Paris-ot jiyede sittun amare phone gojje, ami igo NGO-t ham gottong sekke, bile amar loi dega gotto, Arunachal loi clarify gotto. Se petition-an 2nd October-ot file gojjon tara, 1992. 6th January, tin major moddhe judgment ejiyegoi, hearing sej oi. In between Supreme Court-e stay lagei diye. Te it means hi? It means Arunachalor khetre je manuchchune amare ekhono porjonto accept guribar no san, tara baddho oyone Supreme Court-e hinam order dinei di, no ole tara contempt of court-ot pollak gondi. Te senotte amattun je jinissan bujo poribo siyan olode, bohut jinis sorkare jini nije guribar no sai, te court-ore dinei di gore. Ebong I am quite certain je Bangalune jini je file gojje noi, siyanore DGFI-e support gojje, BNP support gojje, Awami League-e support gojje, bek jinissan. Te we have to be realistic. Amattun ekkan nuo jinis gora poribo. Te sei reality-an ami recognize no gurir. Aro ekkan reality, se aro ekkan reality olode ekottanor siyan olode legal part. Aro ekkan jiyan executive part age, jiyan sorkare implement guri pare, siyan olode, for example, army camp-ani withdraw gorana. Jiyan tara no gotton, siyan do from day one no gotton. Te siyan jodi oi thai de, it means je legal part-tan elo, siyan side guri don, ar je executive part-tan elo, siyan implement no gotton. Siyanotte hono Jana Sanghati Samiti dayi noi, siyanotte hono UPDF dayi noi, siyanotte hono JSS M L Larma dayi noi, siyanotte hono UPDF Ganatantrik dayi noi. Sorkare sele idikke idikke guri pare, sorkare no sai hine ei obostha ede, te ekottan jodi ei obostha thai de oi, hoyto ami chesta gottong ekka ekku guri parlongun, kintu senotte to hono ekko particular political party, particular leadership dayi noi. Yes, ami jodi ekottor onei jodi amar agenda an thik guri pattong, hoyto aro ekka bej pressure guribong. Te senotte je reality an age, se reality an ei hi hobo amattun accept gora puribo. Siyot je hodan hon, mui je presentation an dun, argument anjone regional council ebo hitte soler. Jehetu ekkan sub judice stay age, mane judgment an implementation or stay age, te senotte siyen hinamai regional council o soli age. Te siyanotte yo vote nor, siyanotte separate voter list nor, permanent list nor, et cetera. Almost goda agreement an except executive part ani implement oi no pare, jotokkon porjonto siyano ugure Supreme Court e judgment no de. Te tara jonommo judgment no don bile hi ami jonommo hanging obosthay thebong na? Obviously not. Te senotte je situation ani ke arise oye, siyen olode Hasina porana poredi poristiti change oi jiyegoi. Ebong manye bor bor shokti ani jekke hujje bajibak. Ami ei siyot hoito ekka guri hona bada piyodi. On our own, ami hono se jinissan hinamai determine guri no pari. Ebong icche tui je British Foreign Minister je uttoran di, ba all party parliamentary group e jodi raise gorotte oi, ekkan jinis monot ragibo, bana jodi Chittagong Hill Tracts ore mui jodi sidi legonge oi, they shall never respond. Ebong situation an jodi najuk no odo, jiyot international attention no thebo, bana CHT ure hinamai amare raise no guribak. Te it means what? Amar olode Chittagong Hill Tracts an goda Bangladeshor je crisis an age, siyanor moddhe bore de potte. Te siyot hiyo jone no mujje guri, jodi honde oi, "Are, Hill Tracts ekot do baji age, regional council age, ministry age," ami hono ministry te fight no guri. Regional council to tara side guri don. Ami odhikarotte fight gojji de. Se odhikar ani olode regional council ekkan amar je supervision gorana baki district councilor, siyan ekkan odhikar. Aro ekkan odhikar olode permanent resident honna obo. Sibe jodi amar chief po, raja bo, headman jodi identify goronde, siyan amar ekkan power. Ar se jodi permanent resident odo gele land ownership de bore de oi, siyan amar ekkan power. Sei je jinisani age, siyeni guribatte jene je accord tan piye, main value an olode siyen, dhona doptor gorana je jinissan noi. Te senotte hiyo jone jodi implement guribatte jene je misinterpret goronde oi, tarare no sunno, please. Mui aro ekkan hongor. Hiyo jone jodi ene misinterpret goron, tara no sunno. Tara honodin, I am sorry, mane hona uchit noi, tara honodin ikko diplomatare bring down in their lifetime. Ek siyen. Tara honodin court case file no goron, at least constitutional issue guri. Mui at least ei jinissan hoi parong, Bharat, Bangladesh, pittimi juga, mui jedokkani constitutional validity, constitutionality guri Bharatot jiyeni file gocchong, hono Chakmai file no goron. Even mui hoyekdin age diye tuli dong, Supreme Court e hinamai je judgment an diye, goda dechano uri, prisoner ore hondukki uri legal aid diba. Te I know, at least bagi unottun bek mui se jinissan hobor pang. Te senotte je manuchune honodin diplomat ore buji brief no goron, je manuchune honodin court case hinamai file no goron, ba je unottun hono subject expertise nei. Haron subject expertise hono bana nijor somossyan nije hobor pana noi. Subject expertise olode goda bekkani ure tor issue an hi. Se subject expertise nei manuchune jodi hoi thande oi, siunor hinamai influence no oiyo. Ami Chakma une je jinissan mone guri, se jinissan olode ekka je Bangla ligi jane, ekka je thatta uri ligi jane, ekka manjore jibe character certificate dibo, sibe bujje. That is not the way the whole world functions. Siyan sidikke noi. Mui senotte je hodan hobar sangor, siyan olode mor sedene hona uchit noi, hintu hodokkani jinis jodi hinamai manyo idu hoyo no jai di oi, siyen clear noi. Icche do Bangladesh sadin oye duri ami andolon gurir. Hoibe Chakmare ejabot foreign minister e reply di? That too British foreign minister. Tara dokke diplomacy pittimit do hiyo jone no janon. One. Ikko British Parliamentary Party report icche. Icche 50 bojor dhuri tumi degi icchu. Ami NGO report degi icchu. Parliamentary report do dekku. Me legi dile doi do. I'll be very happy to, you know, correct myself. Mui do no deo. Diplomat tone ami dagilong. Goda bek diplomat tune hinamai jiddun ne jiune interest dagon, mane Asia ok, Africa ok, suni batte elak. Te ei je jinichani ami jeni guribar se siyeni hi? Siyan to ami hono particular amar hujje nore raise no guriloi. Amar goro hujje to ami raise no guriloi. Ami hi raise guriloi di? Bangladeshot somosse, amiyo somosse anagi. Te bana Bangladeshot hoda siddha no goccho. Ama somosse ano tumi bore do. Asian or approach an olode amar je jinichan age. Te ikke jodi ami correct step no neji, manuchunore jodi dole dale buji no pari, bile ekottan status si. Mui once again hobong, ekottanotte status notte to hono ekko particular neta, dol, Jummo uno tara bottun de at least dai noi. Tara hujje bajje batte sini hoito hon. Mor sogedi olode simple. Accord implementation-or daittoan olode sorkaror. To sorkare jodi no gore de oi, siyot amar hissu guribar no tai de. Bana siyot bile noi, pittimi joga sorkare implement no gore hini hujje oi de. Otherwise, edok bilon Palestine oi na independent desh oi gelun doi. To we have to be realistic. Ami amare blame no guri na, no guri, amattun je jinissan gorana uchit, siyan olode, yes, iyot Bangladesh sorkare hinamai dayi. Ta senotte amattun je jinissan buja poribo, amar iyan ekkan opportunity. Ami amare identify no guri, no guri, amar je ekkan democratic space age, jiyan ami jabotri debate guri no paribong, amar moddhe alochona guri no paribong, ami ekkan surahat jinise gom podot lungi no paribong goi, huban correct pod hinamai lungi no paribong goi, sotokkon porjonto ami hinamai ei je correct decision loi no paribong. Tai tumi ikke sinte guri so, Bangladesh sorkare hi gojje de? Bangladesh sorkare gojje de olode Bharote iyeni gorer. Te ikke hi oye? Ikke oye de olode ekkan jinis. Siyan olode British government-e sommegi, all party parliamentary group sommegi, ebong porsu 2 tarik, porsu din, porsu 2 tarik British Parliament-ot birat debate oye. Tumi jodi hiyo jone sode oi ba me inbox-ot legode oi, mui goda debate-tani hinamai padi di parim. Te British government is as much concerned as India. Te senotte British Parliament puro British government hile di jiyegoi. Te British government hena hile di gelo goi? British government partly hile di gelo, ami submit gojje hini. Tumi GIPCHT page-ot so, je British Parliament-or All Party Parliamentary Group for Commonwealth-or je report-ton age, dui tritiyangsho report do ami lekke de, Changma-une lekkon de. Mui lekkonge Rights and Risk Analysis Group-o torobottun, GIPCHT torobottun ami bekkune lekke di. Te it means hi? Ami British government-or policy change guri de. Of course, Hindu Buddho Oikko Porishod elo, fantastic, tarayo tara submission ani don. Te it means hi? Ami, we are capable. Te icche jodi ei capability-an ami jodi sujog loi pari de, tumi Bangladeshot tumi so, icche binne, Bangladeshor je foreign advisor age, Touhid Hossain, hi gojje? Touhid Hossaine hoyede hinamai dagi dugai British High Commissioner Sarah Cooke-ore dagi dugai hoyede, tumi hitte ama ugure debate goror. Tar je choritro-an degelo, siyan olode te puro Sheikh Hasinattun bej hinamai dictator. Ekkan bideshot hoyekko parliamentarian debate gotton, tui hene protest guri paribi? British Parliament-ot to ambassador-ore dagi paribakke. Foreign minister-ore, Britain-or foreign minister-ore dagi paribakke. Ar tui siyot hotte ama ugure alochona no gojjo. It means iun ABCD hissu hoi no paron. Te senotte ei je iun ABCD hoi no paron, iuno pisone jodi ami thei di oi, ami bipodot poribong. At least amar hono odhikar tara didak noi. Mui do ei hoda no, interim government-or bohut manuj agon. Tara iyeni thik guri no paribakke. Forget about us. Tara, tara iyeni thik guri no paribakke. Ama hoda hinamai bad do. Te senotte ei je iyan age, siyan olode amattun future-ot je jinissan gora poribo, siyan olode ei je change poristiti age, mui bar bar repeat guribar no sang. Ami je jidu agi, sigunor position tumi bekkune hobor po. Mui bas ekkan hoda hom, siyan olode Bangladesh-ottun jodi hoyek lakh Hindu ejon de oi, thei no parinei ottachar gurinei guri, India joli jabogoi. Joli jabogoi de karon olode goda North East-ot anti-foreigner agitation age. Te siyen do already Mohammad Yunus-e khomota lobar agedi hinamai humki di. Seven Sister bile hinamai te hinamai hotta guri dibo. Jolibo de ai. Thik age? Te it means hi? Bharote do tar own safety security-tte sidu jete gun minority agon, Hindu ar Buddhist, Christian, jigun tara odhikar rokka guri ebo de. Tara jodi odhikar rokka guri no pare de oi, sale hinamai Bharot hinamai Tripura ho, Meghalaya ho, Assam ho, je manuchune ama ugure protest gotton di, amare support gotton di, siyen Tipra Motha ok ba onnanno political party ok, tara nije oppose guribakke, jodi lakh lakh manuj jodi sommon de. Te India-r interest-an olode hinamai, ei jinissan olode ekkan decisive. One. Second, Bangladeshot je jinissan soler siyan olode griho juddo. Ikkettun dhuri noi, 75-ottun dhuri. Mujibur Rahmanore mare feliyon, Sheikh Mujibur party bondo. Te Ershad elo. Ershad esala poredi hoite ba tar porana hoite jekkettun dhuri hinamai BNP Awami League-or politics shuru hoiye, hakke etare mare felana, hakke otare mare felana. Jekke hinamai Awami League-e power-ot elo, BNP no de, even BNP jekke power-ot ecche, Hasinare hinamai hi hobo, khirbi asurte hinamai bomb blast guri mare hele barsigon. Te jekke power-ot elo, te BNP-re hote dilo. Ar ikke jiune icchon, tara do almost policy olode ei dobo hinamai hi hobo, netrir party-re hinamai dhongsho gurinei tara thana. Te jodi no paron de oi, te sekke tara ekkani. Te it means Bangladeshot ekkan birat crisis soler. Siyan tara hondokke guri resolve guribak siyan tara issue. Ama hoda-an olode, ami hondokke guri se jinissan recognize guribong. Te sei prosonge mui diyan hoda hobar sing, tinan hoda hobar sing. Ekkan hoda olode CHT Accord jodi implement no oi de oi, amar je task-an obode, siyen olode ami siyen hondokke guri implement guribong, ba sittun ekka bek kene ebong. First of all priority. Jehetu tara edike guri implement no gotton, te ami siyot jodi power-ot boi thei di aro 27 bojor, 54 bojor ba 540 bojor boi thaleyo, Changma-unore se postani didai thaleyo, tara still implement no guribak. Te amattun onno ekkan upai dhora poribo. Onno ekkan upai olode, ei hujje-anot, ei je bedala thake, siyottun hinamai opportunity lona. Sei hujjet ami always opportunity loi. 75-ot loiyei, se poredi jekke hujje bajon sekkeyo loiyei. Te se nodo hoyto ekkono no olo. Hotokkhani jinis hoyto ami nije nijei create gocchi. Te amattun ki se opportunity-an lo poribo. Te sei prosonge ami jodi sei di oi, bile ami iye lage, amattun lage karon mistake jodi oi thake di oi, we have to learn. Jiyen nijor khomotar baire, siyen jodi fore mistake oye di oi, ba siyen jodi bhul oi thake di oi, siyen swikar gora no ono, hinamai mane hono swikar no oi. For example, ami hoyto realize no gori, hoyto se ke barottun hoiyon, ba hoi hinamai hi hobo manucchuni, ba onyo jone hoiyon. Amar moddhe ekkan je jinis executive iye hoyto ami sinte gori no pari, ba siyan hoyto amar khomotat no elo se muhurte. Siyan olode amar manucchun fire jebak, Shanti Bahini-o phase wise Bangladesh Army-uneyo withdraw guri pat. Te in good faith ami jiyei, te siyenote hena Bangladesh government-e betray gocche, Bangladesh Army-une betray gocche, Operation Uttoron guri guray. Otherwise tara jodi ektha implement gotta, Shanti Bahini fire jana porjonto Bangladesh Army withdraw gocche. Te it means amattun ekkan sikibar age. In future lega thelleyo iune legan hinamai hi hobo implement no goron. Te it has to be gradual, se dekka lesson age. Te ei je 27 bojor ekthanicche implement no olo ba no or, siyottun ami hi siki pari? First issue olode siyan. Second issue olode, ei je hujjiyano loge, tumi hobor po, aro repeat gori pela, ei desor manucchuno hodan tumi bar bar suno. Te se je hodan age, siyan olode ami je jinissan hobar se, siyan olode, tumi tomar loge loge hujje baji baji no thako. Siyan honoittit no lume koi, tumiyo nije hobor po. Te siyan jodi, tumi jodi ekotro oye di oi, mui je hodan hoiyo, se jinissan olode ami necessary condition create guri pari. Jodi se opportunity-an tumi jodi nojor de oi, ekkan jinis mone rakhiyo, Chakma mane ekkan beg jinissani ba Hill Tracts manucchani beg jinissani, tara hono determinant factor noi. Tara hono determinant factor noi. Se je political party hoto sar, se determinant factor olode, se je ekkan international politics age, se politics-ot jodi jindi abas aler, se abad jodi hinamai hi hobo, ja no di oi, ar se jodi hinamai salakimi guri ni guri, bigger picture bo dekhi no arine jodi hono ken di oi, sale dokan hole diye bade se puro wipe thake dujon to. Se jinissan tumi amake monot rakheba. Te mui once again se jinissan repeat goribar sangor. Abar loge loge ba srotor biruddhe jibe jebo. Boro srot, Bangladesh srot noi, Bharot srot, hoyto China to some extent part of the srot, hoyto America part of the srot, UK possibly tar stand already te change gojje. Tumi dekho, UK is the only country after India je edok hinamai firm stand-e jar. Te siun hoyto par deson, Bangladesh-ot srot noi. Bangladesh-ot olode hinamai bana khetro. Game helibar khetroan. Te se game helibar khetroan je srot age, srotor biruddhe jigune jebak, somoy moto jodi decision loi no aro, sekke hinamai birat bipodot poriba. Sen ekkan nichchit. Je bipodot potto san, ei jinissanot sen Jummonor khoti de. Je bipodot potto san, se individual ok, organization ok, je manuccho bipodot potto san, je dollo bipodot potto san, ei srottanot se khotian oide amar. Te senotte please grow up. Tumi dangor guri sinte goro, bigger picture bo sinte goro. Tumi jodi bigger picture bo sinte no goro de oi, se mui je hodan likko, ami huo bengoni ottene te, ami hinamai jekke somudror deu ebo, se huobo tumi sinte da noi. Te se jinissan carefully note gojjo. Te second ba last point jiben hodar sangor, siyan olode ami genuinely change guri di paribong. Ei je hoda holo, Jatisonghot mission ok, All Party Parliamentary Group ok, Scottish Parliament ok, British government ok, European Union diplomat ok, even Bangladesh je National Human Rights Commission chairman-unore feli don ek somare, pajo jonore je November 7 tarik resign gora badi don. Bangladesh Manobadhikar Commission-are ekkore Global, hinama, Association for National Human Rights Institution, siyottun ekkore hinama suspend guri dine nigile dibatte Afghanistan ar Myanmar-or je commissioner, sei process-an mui shuru gojjong. Case already hinama requested, registered oye. Bangladesh Human Rights Commission ke jibe age, sibe Global, hinama, Association for National Human Rights Institution jibe age, GANHRI, Geneva based. Siyottun tarare ami hinama check out guri dibo. Te it means hi? It means olode amattun capacity age. Bohut manuj agon, jiun amar mottun bej connected, mottun bej competent, mottun bej janon. Ami just bana amar je resources-ani age, siyenire utilize no guritte. Te senotte ei je British government-or CD ecche, se CD-loi ekkan jinis degai. Ami mone hole sigon oi. Ami mone hole iggo organization hoyekko manye Delhi-t sali. Mui ei jinissan hoi parim. We are as powerful as Bangladesh government ei human rights-or ugure. Tarare ami certificate di pari di. Ebong se jinissan hondo guri mobilize guri, sen ami hobor pedi. Te iyen last 50 years dhuri campaign noi. Ami ja campaign gojji, ja support pei, siyan olode mui jidu agon sittu. Ar European NGO-uni bohut support gojjon. Kintu ikke jidikke guri ami penetrate gurinei guri, sidikke age dokke guri noi. Hitte ama manuchun bibinno jagat lungun ode. Te monani jodi sigon no gurinei, ami jodi self interest-ottun ei je ekkan oitihasik opportunity ecche, siyot jodi hinamai ami as egottor gurinei guri, harore bul no deginei guri, harore dui no dinei guri, jodi egottor oi pari de oi, obviously Hill Tracts-ot hissu no oleyo hoito at least accord-tani implement, je accord-tan sign oye, se accord-tani implement guribatte ami ekkan pot sut pebong. Onno odhikar uguredi pebong na pebong, se to dega jabo, se bad ki bad. At least je jinissan proyojon age, siyan olode je accord-tan sign gotte manye nijor jibon don, shot shot manye mara pojjon, hajar hajar manye shoronarthi oyon di at different point of time, 79-ottun dhuri. Te sigunore jodi ami jodi bolidanani jodi recognize gurinei jodi accord-tan jodi hinamai ami implement guri pari de oi, siyan oido ekkan success. Kintu amattun ei jinissan recognize gora poribo, igune ekkano gottak noi di. Igune tara already hoi don, igune se hissu no guribo, tarattun hissu pedong noi. Ebong je manuchun agon, siun edok manuj, sorry, sen hona uchit noi, tara tarar baledi porjonto secure guri no paribak. Te je manuchune nijor baledi secure guri no paribak, te amare hi tara secure guri dibak? Ami do Bangladeshot hono hittet gunonat noi si. Te ami amar hissu pedong noi. Ami jodi se jinissan realize guri pari de oi, de amar ekmatro support olode international community ba regional community. Bohut desh age, ami jiyenire still lobby no guri. Sen Thai diplomat ok, Cambodian diplomat ok, ami still no guri. Tumi hobor po, ei je ebar Kothin Cibor Dano lokke Bangladeshor je army chief age, Thai ambassador-ore dagi dugai, ekkore birat program Borbogane dagi dugai, siyot jiye. Ami se jinissan dhuri jodi lungi di oi, it means beyond European Commission ami change guri pari. Amar je jinissan obab, siyan olode amar moddhe hojje, amar je monan age sigon, ami still hinamai je agedi purono hojjeni age, senit hinamai baji agi. Mor hodan arekbar suno, European Union ho, jedokkani Western country age, India, South Asia, jedokkani Buddhist country age, ami lobby gorle, ami jodi dole dale guri di oi, paribong. Sini hono ekjone gore de ham noi. Siyot bohut jone gore de ham. Siyot bhante ole bhante uno role thebo, amar role thebo, jiun human rights-ot agon, siun role thebo. Har hi politician jiun agon, siun role thebo. Bekkuno role age. Te ami jodi unite oi pari de oi, ami hono se 1990-r ba 1980-r Chakma noi. Ba Jummo noi. Bek poriborton oye, amar competence-o poriborton oye, capacity-o poriborton oye, amar je jinissan poriborton nor, siyan olode bana mon manosikota. Te mon manosikota poriborton noi hine, ami onek post degi, jiyeni hono kammo noi. Mui once again hongor, British government-ore mui lekkonge letter and spirit hinamai implement gora poribo. Jekke diplomat-unore briefing gojjong, sekke CHT agon. Te CHT agon jodi implement sorkare no gorte oi, mui jodi sini highlight guri donge oi, so that we know sorkare hondokke guri ham gore. After all, ekkan jinis monot ragiyo. Tumi andolon goror dejot, fantastic. Amiyo do andolon gurir. Ami andolon guritte olode Bharat sorkar loi ami Chakma-uno ugure, Arunachal ugure andolon gurir. Court-ot nitto je pher, senior bureaucrat-uno nitto diga guri pher, politician-unore lobby guri pher, politician-unor biruddhe hoda hoi pher. Ar European Union-o diplomat-un ebong onno diplomat-un hi ena bade ecchonne? Obviously, tarar mor porichiti age hine tara ecchonde. Te bana mui noi, bohut manuj agon, jiyeni mottun bej guri paron. Amattun je jinissan, ei, hi hobo, proyojon, siyan olode purono hujjiyani hure felinei channelizing the resource, hi nang hoi, hi hobo, amar je human resources age. Ar siyeni jodi channelize guri pari de oi, ami hamakkai successful obo, hitte successful obo. Last point. Ek olode geopolitical change, aro ekkan olode Bangladeshor je economic condition age, se economic condition khub harap. Hiyo jone jodi economy report tani poro, igo je pittimit one of the most famous rating agency age, Moody's gurinei guri, American rating agency, jara sovereign fund-un hinamai rating goron. Te di sapta agi Bangladeshore rating di. Te rating an dede olode Bangladesh status olode B2, siyan economically tara olode junk status, kachra status. Se junk status an jekke digiba, Western country-anittun hono deje Bangladeshot dinei invest no guribogi. Te tara idu hono foreign investment no ebak ar ikke. Jedokkon porjonto se Moody's ba onno organization-e tara rating an bari no de, ebong tara honodin bari no de dak nai. Te investment finish. Tara ekkan guri hi economy age? Garments industry. Tumi jodi last quarter-or je ei hi hobo report tan so, July through September, Bangladeshot garment industry growth, export olode 5.57 percent. Bharator growth olode 13 point something, ar Vietnamor growth olode 15 point something. In fact, je manuchune Bangladeshot jeinei je order didakkoi, bile ami garments hinibong, siun ikke onnanno jagat jiyon toi, except advisor-un, jiune nijor sartotte bektik gotton, siun bade Bangladeshor economic obostha hono thik noi. Te ekkene ei dependent country, te hudu jedo? Hono manuj do hono iggo dibe manuj noi. 18 koti manjore. Situ degon de ai mui sange. 18 koti manjore Bangladesh sorkare hoide ami habebong. 18 koti manjor gom ani sogoni. Tel, piyaj, boda hoda do noi hoisilong. Ami je jinissan research guri nibi, pittimit bana diyen dese Bangladeshot gom export gore. Ei tumi jene je bor bor je ei je ruti ani hogoi Bangladeshot restaurant ani. Bangladeshot hono gom utpadon noi. Gom utpadon ode bana diyen des. Ekkan olode India, ar ekkan olode Ukraine. Ukraine-tun tara ani sadok juddo obosthai. Ar India jodi gom bondo guri thai de oi, hille do hinamai tara restaurant-ot do hinamai tumi roti peda noi. Tara je delicious food tani age. Te we do research, ami guri pari. Ami jodi channelize guri pari de oi, ami jodi ekottor onei jodi andolon guri diye, hissu no oleyo CHT ekottan at least 100 percent no oleyo 90 percent hoito ami implement guri paribo. Te se hodan hoine hoi, mor bekkuno idu ekkan request olode, Hill Tracts-o manuchun gai gai noi. Sedin se goi Hill Tracts-o manuchun dene de. Ami goda Bangladeshot je jonogon agon, Democrat jiune agon, siun Awami League-o dok, 14 Party Alliance-o dok, ami mone hole Hindu minority-o dok ba Christian minority-o dok, indigenous-o hoda bad de, haron ami indigenous. Se agenda-an internationally ami set guritte. Siyan Bangladesh sorkare hobor pai, bekkune hobor pai. Te tonok lurine senotte British government-o hi namba hi hobo, hi guribak hoi nuattonte. Te senotte it means amattun capacity age. Amar bana je capacity-an jiyalot ami pori agi, siyan olode purono jinisani. Time has come, se jinisani guri fele de pele. Je flow-an age, je deu-an age, jindi jar, sindi jana hi namba proyojon age. Iyot harore hono sigon degini Facebook-ot ok, manye di bodnam gurine guri ok, ba bashon dinitte jene je ok, ami siyen sigon gurine ami hono din hono itte nolibong koi. Haron after all manuchune hobor pando. Mui jodi hoda honge, manye hobor pando. Te hi ojon ekko political neta ene, sibe JSS-ottun ok, UPDF-ottun ok, onno toropottun ok, te do hono unknown manuj noi do somajot. Ami hobor pei do. Hone hi hoda hoi. Te ami jodi siyeni gurine guri, jodi restrain gurine guri, jodi ami bujei di je pari de, why should not we get the right? Ami pei pari. Hintu ami jodi idikke guri thei di oi, sigon sigon jinissan loi, we shall never reach anywhere. Te senotte monani onek somoy dangor gora porede. Te se monana dangor gorana do Parbotto Chottogramo manuchchunottun baade hi ojone no jano. Mui do ekkan jinis, jitokkani case study gojjo, mui do, I am very proud je Hill Tracts-or manuchchune tarar je concept-an anyon. Tumi sinte guri so, bana Chakma no one noi, manye mone hole accept no ottok. Jummo concept loi bekkunore hinamai include gojjon. More or less se jinissan soli age. Ebong siyan manuchun do rome rome sirai sirai sumi jiye goi. Te tumi sinte guri so, se jinissan tumi jodi onno jagat jodi jade oi, nation building jodi North East-ot sade oi, mui tomare ekkan hoda hong. Ei je Nagaland age, 1963 sristi oye. Nagalandottun Manipuror Naga 1963 agedi ele sumi no panniti. Scheduled Tribe status sai guri donne Rongmei Naga onore. Haron tara 63 agedi bile eligible no ejon. Te tumi sinte guri so ebel. Tumi sinte guri so. Te je concept-an age, siyan do ekkan dangor jinis. Te amar jodi concept-an jodi inclusive oi di oi, bek community-unore jodi include guribatte oi di oi, jettoman sigon ondo sak, te Chakma jador manuchunore ami hitte inclusive guri no paritte. Ultimately, hujjiyan do hono onno jatto noi do. Hujjiyan do amar amar moddhe. Te ami jodi bek onno jador manuchunore accept guri pari di oi, te ama manuchunore ami hitte accept guri no paritte. Ar jodi siyan jodi guri no pari di oi, ei je last hi hobo, 75 years, no, more than that, 47-ottun je mistake-ani guri aji, se mistake-ani guri ebong, te senotte mor bekkuno idu hi namba hujuli olode, it is time to grow up. Ami siyong guro dokke guri ham no guri, dangor oni oi ami jodi ham guri, bana suloni dup gurine noi, amar chinta dhara dangor gurinei guri jodi guri pari de oi, sekkete successful obonge. Ar jodi ama adamot village politics oi de oi, we shall never be able to achieve anything. Manye amare help gorleyo ami se jinissani no pebonge. Te senotte manye amare help guribatte sadon. Siyan hinamai British government-e ok, Government of India ok, United Nations ok, tumi nije nije degor, manye amare issue ani raise gotton. Unthinkable jinis ikke oi salloi. Te senotte sidikke guri jodi ami jodi dangor guri pari de oi, we will find a solution. Otherwise, ami bekkune hinamai bobishyot projonmo jigun agon, se jinissunore ami dhongso guribong. Ar Hill Tracts-ot jodi Chakma unor, Jummo unor ostitto no thai de oi, bagi jaga ani Chakma ostitto thana bohut digdari age. Haron siyot olode sizable chunk. Mizoram ho, India ho, Arunachal ho, sigon sigon jat bek ami bilupti oi jebongoi. Odhikar pai Tripura. 40 lakh ugure manuj agon. Chakma hoito 1.5 lakh. Te se Chakma unor population in the coming, hinamai bile, 50 years obak hoide 2 lakh. Ar ei Tripurar bagi manuj population obak hoide bile 1 crore. Te tui do siyot hudu gele? Mizoramot agon duri 1,20,000. Te 1,20,000 mai Huguenor population 14 lakh, 15 lakh. 100 bojor poredi ba 50 years poredi Huguenor population oi jabo 30 lakh, Changma-une obak godi hi nang hoi hi hobo? 2 lakh, 2.5 lakh. Te ei je disproportionality an age, te siyan ami bek jagat threaten do. Te bek jagat jodi threaten di oi, it is time to think. Arunachal hoda do noyo holo, edok fight gurinei basic rights an jehetu no per, te senotte we have to think, dangor guri sinte gora puribo, monani dangor gora puribo. Iyan hone iyot sej gollung. Thank you bekkunore.